السلام علیکم گلیں چاروکاں، من اسلم عثمان، چہ منی نیمگا گلیں چاروکاں پر میرے سلام۔ من چہ یوٹیوب نظر آباد، توجیل نظر آباد نیمگا اتکگیں دا زامران کلاوا کہ ٹورنامنٹ کرکٹ بوگا، مرچی فائنل میچیں کہ زامران کلاو با مقابلہ ہائی اسکول خیر آباد درمیان۔ ہائی اسکول خیر آباد آل راؤنڈر طاہر میں ہمراہ داری کنگائیں۔ گلیں چاروکاں، میں ہمراہ داری کنگائیں سر گلزار صاحب کہ اے بازار ٹیچریں، بون اصلا سامی گیں۔ اچھا سر، ما ترا توجیل نظر آباد چینل تی وشت کنیں۔ باقی مرچی کہ کرکٹ ٹورنامنٹ کلاو کسانی بازار کلاو جند کہ پہلے تا انو جند، بلے اے کہ ذہن میں نندے باز کہ کسانی بازار، بازار توکا ایوڑے ماشاءاللہ شما جوانی ٹورنامنٹ اڈ داتا کہ مرچی آخری روچیں۔ شما چی اندازہ تک چی پلان بو، شما چی وڑا شما سوچے ٹورنامنٹ اڈ دے گے ہم شما مول و مراد؟ واجہ درستاں چہ ساری ما تئی دل ء جلنکیں منتواراں کہ تو مرچی اتکگ ئے مئے فائنل میچ ء را کور دات ئے ٹورنامنٹ ء را۔ جی واجہ مئے کوشش ہمے بوتا بچکانی ما چونیں ٹیم بوتا شروع ء لیب کتا زامران کلاو ء نام ء سرا۔ مئے کرا گراؤنڈ موجود بوتا، اے بچکانی وتی جہد بوتا، انچیں ٹیم ء مارا بیٹ بھی نہ بوتا وردی بھی نہ بوتا، بچکاں وتی کوشش ء گوں وتی جد و جہد ء اسٹرگل ء گوں وتی ٹیم ء را مطلب جوڑ کتا شریں اندازے ء اور ٹورنامنٹ ء وت بھی حصہ زرتا، ڈنا در اتکگاں ٹورنامنٹ دیستگاں کرکٹ میچ دیستگاں۔ اور بچکانی دلی خواہش ہمے بوتگ کہ ما وتی علاقہ ء توکا ٹورنامنٹ ء بندات بکناں گوں علاقہ ء تعاون ء چہ تاکہ وتی ما علاقہ ء پرموٹ بکناں دیما بیاراں ہرچی کہ تعاونی بی ہر وڑا کہ ٹیم ء آ دیما برت کناں۔ اور مرچی ما اے ٹورنامنٹ ء کتا، 44 ٹیم ء مطلب اے ٹورنامنٹ توکا بہر زرتا، الحمدللہ مارا عزت داتا مارا شرف داتا اور الحمدللہ مئے انتظام شریں وڑیا بوتا اور ٹیمانا شریں وڑیا ما مطمئن کتا۔ ٹیم اتکگاں بہر زرتا جوانی اسپورٹ ء مظاہرہ کتا۔ الحمدللہ مرچی ما فائنل ء تک سراں۔ مئے مول و مراد ہمے بوتگ کہ ما اے قسمیں ٹورنامنٹ ء بندات کناں جو موسٹلی ما گنداں کہ مئے علاقہانی توکا ہر ٹیم با ہر ٹیم با گنداں ما گیشتر منشیاتانی اور باقی غلطیں کارانی نیمگا جو کہ مئے نسل یوتھ گیشتر روگا، مئے کوشش ہم بوتگ کہ ما اسپورٹ ء کموکا ہائی لائٹ بکناں دیما ببراں تاکہ جو مئے نسلاں کسائیں کسائیں ٹیلنٹاں کسائیں کسائیں گونڈواں تاکہ اسپورٹ نیمگا بیاہاں اور رجحان ایشانی گیشتر اسپورٹ نیمگا یعنی کھیل نیمگا ببڑیتیں۔ تاکہ وانگ ء ساتھ ساتھ اسپورٹ ء نیمگ ء بیاہاں اور اشانی کرا دگہ چشیں فضولیں وقت مہ بچی کہ وتی فضولیں وقت ء مطلب غلطیں وڑے ء استعمال بکن اور الحمدللہ مرچی ما اے جہدار کتا واجہانی سپورٹ ء گوں اور کھلاڑیانی سپورٹ ء گوں کہ شاں اے قسم ء وڑیں گراؤنڈے مطلب شریں وڑے جوڑ کتا پچ جوڑ کتا اور ٹورنامنٹ ء را شریں وڑے تشکیل داتا اور الحمدللہ اللہ مارا وشنام کتا، مرچی یک جوانیں فائنلے بندات بوتا اور ما اے اندازہ اتکگاں سرا۔ اچھا طاہر، اولی اننگ کہ لیب بوگا ٹاس کیا کٹتا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ٹرانس شروعات جو بوتگا پچ سرا ٹرانس زامران کلاو ء کیپٹن ء وین کتگا، آئی ء فیصلہ ایشا کہ ما فرسٹ اننگز بول کئیں اور الحمدللہ مئے اوپننگ بیٹسمین جابر ولی اینڈ مصدق آلو ء یک شاری اسٹارٹ داتگا، آنی جوانی پارٹنرشپ تک چلا چلا سر بوتگا فرسٹ اوپنرانی اور باقی تنیت لاسٹ اوور یقیناً لگ بھگ 150، 60 قریب ایں، یقیناً یک شریں ٹوٹلی گوشگ بیتی، بلکہ ڈیفینڈ کنگ ء واسطہ، دارگ ء واسطہ۔ اچھا ماسٹر، تئی پیشہ ور ٹیچر یے کہ ایجوکیشن ء حوالہ است، تئی خیال ء ایجوکیشن و اسپورٹ کجا اندازہ تک نزدیکی است، چی اندازہ دوئیں فائدہ دیاں گونڈیں چکا؟ ما گیشتر سر بالکل تو یک جوانیں جستے کت، ما گیشتر وانتا خاص کر وتی وانگ و زانگانی توکا کہ وانگ ء ساتھ ساتھ تو مطلب کھیل کود بھی بہر بزور کہ پرچا گوشاں کہ sport is part of life، ایجوکیشن مارا گوشی sport is part of life، یعنی یک زندگی حصہ اے کہ وانگ ء ساتھ ساتھ دماغی ترا ورزش ء ساتھ ساتھ جسمانی بھی ورزش بھی بیتیں کہ تو کتابی وانے، بک کنے، اسٹڈی کنے، ترا ٹیچر ہوم ورک دنتے، ایشی ریلیکسیشن ء واسطہ کموکا وتی ذہن ء فریش کنگ ء واسطہ ساتھ ساتھ تو ایکسٹرا ٹائم وتی اسپورٹ بکن، فٹ بال بی یا کرکٹ بی یا کبڈی بی یا والی بال بی تو آئی ء بہر بزور تاکہ تئی جسمانی فٹنس برابر بھی بیتیں۔ اور منی الحمدللہ ماٹی بہ اسٹوڈنٹ بوتگوں، منا جندارا بذات خود منی کرکٹ شوق بوتا اور وتی ما علاقہ ہم لیب کتا اور ٹیمانا سر و سوج ہم کتا اور الحمدللہ کرکٹ ما بچک منا چانس دین، ما اوپنر وتی ٹیم، انشاءاللہ ٹیم بھی منی بیٹ لگی لک لگی ما شر بھی لیب کئیں اور منی فیوریٹ گیم بھی کرکٹ اے سر۔ تو یعنی مطمئن ئے 150، 160 تک تو مطمئن ئے وتی بالرانی سرا؟ جی بالکل، انشاءاللہ میں واسطے کہ میچ بوتا ما ہر وڑی ٹیم بوتا 140، او بلکہ یک میچی بالیچہ دیما تنا لگ بھگ 60 سر ما داشتگا، 50 یا 60 سر داشتگا۔ انشاءاللہ ما پر امید ایں اور پر یقین داریں وتی پلیئرانی بولرانی سرا کہ ما دیمے ٹیم شاری وڑے داریں۔ اے کہ ٹورنامنٹ بوتا مرچی فائنل اے، فائنل شمارا چی مشکلات دیما اتکا، یعنی یکی مردم زرے او مشکلات دیما کئے، دومی شی ڈنڈی ٹیم کہ اتکا اشارے چی اندازہ تک شما گوں کوآپریٹ بوتا؟ جی ہاں جی، بازار کہ جو ہستے منی جند بازار توکا ٹیچریں، اے بازار توکا یک گپ منا سک وش گندگا اتکا کہ بازار توکا یونٹی، یکجہتی سک بازیں۔ وھدے کہ ٹورنامنٹ بندات کنگی بوتا، یقیناً فردی کارا کت نہ کن کہ ما گوشاں فردی، مطلب، اے وڑے ٹورنامنٹ بندات کن یا وتی خرچہ چے، مطلب، بازار جو ہرچی بوتگا، زالبولاں چی بگر تک مردیں آدما، مطلب، ادا شہید شمیم نام سرا، جو کہ یک کسہ سال یک طالب علم بوتا، آ وفات بوتگا حادثاتی طورا۔ نو ایشاں وت اتفاقی طورا، مطلب، وتی کوپریٹ ء چے، یکے دومی ء تعاون ء چے، مرچی ٹورنامنٹ ایک، مطلب، مارا کامیاب کت اور الحمدللہ درستیں ٹیم کہ اتکا، مئے گوں کوپریٹ کتا۔ پرچا ٹورنامنٹانی توکا موسٹلی انچیں ٹیم ء امپائر ء فیصلہ غلط کیتیں اور انچیں ٹیم ء مئے کرا ٹیکنالوجیزانی کمی اے، یقیناً یک کیچ ء سرا ہو سکتا ہے ٹیمی کم وش نہ بی، یک باؤنڈری سرا وش نہ بی۔ بلے ٹیمانی باز باز ما دل ء جہلانکی ء منتواراں کہ 44 ٹیم ء حصہ زرتا اور ما فائنل مرحلہ اتکگاں اور الحمدللہ درستیں ٹیم ء مئے گوں کوپریٹ کتگ گوں اور ٹورنامنٹ ء را ای حد تکا سر کتگ۔ اچھا، انچو کہ زامران کلاوا ٹاس کٹتگا، فرسٹ شمارا فیلڈنگ یا کتگا، شمارا بیٹنگ داتا، شمے جندا اگاں ٹاس بہ کٹتیں، شمے فیصلہ کپتان چے بوتگا؟ خیر، میں فیصلہ شروعاتی سجے میچانی بوتگا کہ ما فرسٹ ٹرانسا کٹیں، فرسٹ بال کنیں۔ بلے چونکہ مارا مرچی ٹرانس نہ رسے تو ما اے چیزوں میں کرا پلان، سیکنڈ پلان ہم دارگ لوٹی کہ اگر تو ٹرانس ترا نہ تو نہ کٹے، دیمے ٹیم کٹے تک آئیے ساری بال تو پڑتے پلان ترا بنی نہیں۔ سیکنڈ پلان ہمیں بوتا کہ بھائی ما بیٹ کناں اور اے طریقہ وتی بیٹسمینا رہ جائیں اور اے طریقہ لیب کنگے کوشش کناں۔ باعث تو پلیئر ئے تو مرچی لیب بھی اولی اننگز اے کہ ہائی اسکول خیر آباد لیب کتا 100 پلس بنائے تا، تئی خیالا چون ایں، شریں ٹارگٹی یا نا؟ بالکل شریں ٹارگٹے پچ ء سرا کہ اے دوئیں ٹیم جو کہ ما گیشتر دوئیں ٹیمانی لیب چارتگا، ایشاں درسیں مرحلہ لیب کتگا، مرچی فائنل ء اتکگا۔ اگر ہیرآباد ہائی سکول ء ما گپ بجناں یا زامران کلاہو ء گپ بجناں، دوئیں زبردست کانٹے کا مطلب اے ٹیم زانگ بنت۔ اور چونیا اگر ما 160 مرچی ٹارگٹ ء بچاراں ہائی سکول ہیرآباد ء، اگر آئی بالنگ اسکل اگر شروعاتی پاور پلے ء اوورانی توکا یک دو وکٹ دور بداں، تو یقیناً آئی چیلنجنگ بوت کنت پہ زامران کلاہو ء واسطہ۔ چوشیں بالرے ہستیں کہ تو ایشی سرا پر امید ئے کہ یعنی آ ترا وکٹ گیپ دنت، کجام بالر ایں؟ بالکل، اے ٹورنامنٹ ء بچارے زامران کلاہو ء تاں فائنل ء ما اتک ء سر ایں۔ جابر ولی جو کہ مئے اٹیک بالر ایں، آئی ء زبردستیں پرفارمنس پیش داشتا وتی اولی اوور تاں سیمی اوور، اور باقاعدہ آ ٹیم میچانی توکا وتی فرسٹ اوور ء باقی دو دو وکٹ یا کہ سے سے وکٹ کشتا، اور آئی ء پارٹنرشپ کنت سیکنڈ اوور ء کیت سیکنڈ اٹیک مصدق آلو، آئی ء ہم زبردستیں وتی پرفارمنس پیش داشتا، آئی ء ہم زبردستیں وتی پرفارمنس ہستیں، ہمایانی بلبوتا اور سیکنڈ دگہ دیمی آؤکیں بالرانی بلبوتا انشاءاللہ ٹارگٹ دار۔ منی لاسٹ سوال ایں کہ ہائی سکول خیرآباد ء کجام بالر ایں کہ تو امیددار ئے کہ آ کلاہو ء ٹیم ء نقصان دات کنت، اور کلاہو ء کجام بیٹسمین ایں کہ ہائی سکول ء سرا غالب بوت کنت؟ اور مانجو اگر ہیرآباد ہائی سکول ء پوائنٹ آف ویو ء بچارے تو منی خیالا جابر ولی یک جوانیں، بالکل یک ایکسپیرینس بالرے، زبردست آل راؤنڈر زانگ بیت ہیرآباد ہائی سکول ء توکا، اگر آئی مرچی لینتھ پچ ء سرا صحیح بالنگ ء وتی بکنت، تو یقیناً باز مشکلات پیش کنت پہ زامران کلاہو ء واسطہ۔ اور اگر ما زامران کلاہو ء مرچی بیٹسمین ء گپ بجناں تو یقیناً کیپٹن وسیم جو کیپٹنسی کنگا انت زامران کلاہو ء، یک ذمہ داریں بیٹسمینے، آ لیب ء سچویشن ء سمجھیت اور لیب ء دیما بارت۔ منی خیالا دوئیں زبردست ٹیم انت اور ایشانی بارہ ء اگر من بگوشاں کہ اے کٹیت آ کٹیت تنیگہ ارلی ٹو سے، مطلب گوشگا سک محالیں کہ من بگوشاں گپا۔ اچھا، ٹارگٹ کہ بگوش اچ اے تو بالکل مطمئن ئے؟ بالکل، انشاءاللہ مطمئن ایں ما۔ مہربانی۔ لاسٹ کوشچن من ایشیں کہ اے کپ کہ ادا ظاہر بوگا انت، تئی خیالا اے کپ کٹوکیں ٹیم ء کرا چی اہمیت داریت؟ اے سکیں بلاہیں اہمیت داریت کہ پرچہ اے صرف کپے نہ ایں، اے منی خیالا ٹیم ء ہما محنت ایں، ہما ٹیم ء جہد ایں کہ ٹیم مطلب 44 ٹیم ء پروش دنت وتی اے مرحلہ ء کیت۔ اگر اے کپا چاریت آئی ء پورے محنت آئرا گندگا کیت۔ چانو اولی بالا کہ وسیم ء وکٹ چگل دات، تئی خیالا نوں ہائی سکول چچو اندازہ ء غالب بوت زامران کلاہو ء ٹیم ء سرا؟ جوانیں وکٹے، مانجو کیپٹن وسیمی کپتگ وکٹے، زبردست وکٹے، تو ہمے وکٹ کپتگ کہ اگر اے وکٹ کمو اگر دیما بچلیت تو یقیناً کمو مشکل بیت پہ ہیرآباد ہائی سکول ء، بلے چونکہ اولی اپرچونٹی رست، ما گوشت کہ پاور پلے ء شروع ء اوورانی توکا وکٹے دو وکٹ بکپیت تو مشکل بیت۔ زامران کلاہو ء اولی وکٹ شت تو منی خیالا دیما تو وت سرپد بئے کہ لیب اگر اے وڑا چلیت تو انشاءاللہ ما محنت کنیں تو میچ ہمائی حقا رؤتیں۔ مہربانی ماسٹر۔ Thank you sir. بلے چاروکاں شاہ ماسٹر گلزار صاحب کہ مئے ہمراہداری کنگا ات، اولی بالا جابر ولی ء وسیم ء وکٹ چگل دات کہ آ جوانیں بیٹسمینے زانگ بیت، آ دو سے اوور ء لیب بکتیں، ماسٹر گوشگا ات، وسیم ء لیب ما وت دیستگاں، باز جوانیں بیٹسمینے، یقیناً آئی ء ہائی سکول خیرآباد مشکلا چگل داتگ ات، بلے انوں ہائی سکول خیرآباد ء کہ اولی بالا وکٹ چگل دات، پلڑا باری بوت انوں فی الحال ہائی سکول خیرآباد ء پلڑا۔ مہربانی ماسٹر۔ مہربانی، مہربانی۔ زبردستیں میچے کہ اکثر ما لیبانی توکا اے وڑیں فائنل لیب نہ دیستا، یقیناً مرچی باز دلانا تماشی والانی دوئیں ٹیماں لرزینت اور یقیناً باز ایکسائٹنگیں لیبے، باز ایکسائٹنگیں لیبے دوئیں ٹیماں کت۔ اور چونکہ مئے کرا وہد مرچی کمیں، اے ٹورنامنٹ ء توکا 44 ٹیماں بہر زرت، زبردست پرفارمنس کت، مئے ٹورنامنٹ کامیاب کت۔ اور ما درسیں ٹیمانا دل ء جہلانکیا، درسیں ٹیمانی منت وار ایں کہ درسیں ٹیماں مارا عزت دات، مارا شرف دات اور اتک مئے ٹورنامنٹ ء بہر زرت۔ اور بلآخر جو زبردست ٹیماں فائنل ء واسطہ کوالیفائی کت، زامران کلاہو اور ہیرآباد ہائی سکول ء۔ چونکہ مئے کرا ٹائم ہم کمیں، وہد نیستیں۔ نوں ما درساں چہ پیش رنر ٹیم ء کپتان ء گوں دست بندی کنیں کہ لیب زامران کلاہو ء برت ما گڈ۔ رنر ٹیم ء کپتان۔ خیر مبارک، خیر مبارک۔ کپتان صاحب، زبردست فائنل میچ، یقیناً جوانیں میچ، دو ٹیم کہ دیم پہ دیم بیت یقیناً یک زبردستیں میچے تماشی والانا گندگ ء کیت۔ کپتان صاحب، مرچی ٹاس کہ زامران کلاہو ء کٹ ات اور شروع ء ترا بیٹنگ کنگ ء واسطہ انوائٹ کت اور یک جوانیں تو اسکورے بورڈ ء سر ایر کت، 160 ٹارگٹ دات اور جابر ولی ء زبردست بیٹنگ ء مظاہرہ کت، 160 ء مطلب کہ بچک ء ٹوٹل ء را برت۔ تو چی گوشے؟ 160 کم ات جو کہ زامران کلاہو ء زبردست بیٹنگ ء مظاہرہ کت، بالنگ بیت یا بیٹنگ بیت۔ چی ٹرننگ پوائنٹ تو مرچی زبردست فائنل ء گوشت کنے کہ میچ جو کہ آخری مومنٹ ء آخری بال ء سر فیصلہ بوت، ایشی توکا تئی رائے چی انت، تئی ذہن چی گوشیت بابت؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستاں، چہ پیش ما ونر ٹیم ء مبارکباد دیں۔ زبردستیں محنت ء چہ آہاں اے ٹرافی حاصل کت۔ یقیناً 160 ٹارگٹ تو گوشگ ء یک زبردستیں ٹارگٹ ات اور ما چیز تو کتگ ات کہ ما شریں وڑے ڈیفینڈ کنیں ٹارگٹ ء داریں اور باقاعدہ لاسٹ تک وارا لاسٹ بال ء چار لوٹگ ات۔ یقیناً مئے سائیڈ ء ہم گوشگ بی، آ سائیڈ ء ہم 50 50 پرسنٹ گوشگ بی، دوئیں ٹیم ء نیمگ ء اور گڈ لک گوشاں ما ٹیم ء کہ آں باؤنڈری لاسٹ ء رسے۔ کپٹن صاحب، اچو کہ اولی بال ء وسیمی وکٹ یک زبردستیں تجربہ کاریں زامران کلاہو ء یک بیٹسمین زانگ بیت۔ یقیناً بازیں میچ وتی ٹیم ء را کٹارینتگ اور پول تک کہ فائنل ء آرتگ سر کتگ۔ وسیمی کہ وکٹ اے ٹیم ء کپتگ اور صابر واش جو کہ تو آرتگ بالنگ ء واسطہ، جو کہ صابر واش ء تو وارا گوشت کنے کہ اولی اوور آرتگ، جو کہ آ ٹیم ء بیٹنگ کنگا ہا عباس مراد حاصل، مراد حاصل بیٹنگ کنگا، صابر واش ء سے چھکا جتی ورے تو کا تو گوشت کنے اے ٹرننگ پوائنٹ بوت کتا، اگر اے لوز اوور مبوتیں نا تو ہو سکتا ہے اسکور اے وڑا اٹکت نہ کتگا، زامران کلاہو آرتا کتگا۔ نا کپتن، اے چیز استا کرکٹ ء توکا چا یک زبردستیں بیٹسمین کریز ء موجود ہے، آ کوام بھی بولر ء باؤنڈری کشت کت کاں یا 20 25 رن گپت کت کاں۔ اے چیز ء واسطہ ترا سیکنڈ پلان بھی دو، اڑے، اور زبردستیں بالنگ کو تو میچ ء داشتگا بس۔ اب ترا لوٹنا بھی لاسٹ آئے گا، صابر واش ء استا غلطی بھی تو کیچ ڈراپ بھی تو باؤنڈری بھی تو ڈبل پائے، ایک تیر بھی دو شکار ہے دا زامران کلاہو ء واسطہ اپنی ٹرننگ پوائنٹ گوشگ بیت۔ کپٹن صاحب، ٹائم کمی باز کم تر انت، آخری جست وت کہ اے مئے ٹورنامنٹ ء زبردستیں انداز ء تو پرفارم کت، وتی کارکردگی پیش داشتگ۔ فائنل ء اتک ء سر بوتے، مئے ترا گراؤنڈ، مئے پچ، مئے کراؤڈ، مئے تماشائی ترا چون لگتگ، تو چی محسوس کت؟ زبردستیں سجیں علاقہ والا کتگ ماشاءاللہ، یک بہتریں انتظامیہ اور بہتریں طریقے آ ٹورنامنٹ چلانگ بوت، لکھ مبارکباد بی ٹورنامنٹ میزبان اور کمیٹی آ کہ چشیں جوانیں ٹورنامنٹ جوڑ کتگ مئے وتی ایریا توکا اور مارا بہر داتگ وتی ٹورنامنٹ ء توکا اور ما اے کراؤڈ آرا خاص کر سلام پیش کناں کہ آ چہ میچ ما چہ کہ آ مئے سائیڈ ء اتاں، مارا بھرپور سپورٹ کتگ، لکھ منت شاہی ء کت۔ منت وار کپتن، منت وار۔ اور نوں ما ونر ٹیم ء کپتن ء گوں دست بندی کناں کہ بیت ء وتی خیالات ء نیمگ ء کپتن۔ ویل ویل ویل، زبردست فائنل میچ۔ یقیناً تو بازیں مردمانی دل شما لاپ ء توکا نہ کتگ ات، دپ ء اتکگ اتاں۔ مرچی فائنل میچ ات، زبردستیں یک مرچی فائنل میچ تماشائی والاں گندگ ات۔ کپتن صاحب، ٹاس کٹت شما اور ہائی اسکول خیر آباد ء را بیٹنگ ء واسطہ انوائٹ کت۔ کپتن صاحب، بیٹنگ پر ذہن ء چی چلگا کہ میکسیمم ہائی اسکول خیر آباد چنچو اسکور بورڈ ء سرا بدنت جو کہ شمے واسطہ چیزیبل بیت۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سجناں چہ پیسر ما وتی ٹیم ء را مبارکباد دیں۔ کپتن مئے ما ٹاس ء کٹتگا مئے چیز پلاننگ ہمیش ات کہ ما اسکور ء را باید 150 ء سر بداریں، پرچہ کہ منا منی بیٹ لیب ء توکا 20 پرسنٹ بولنگ لائن ہے اور 80 پرسنٹ بیٹنگ لائن ہے، اور بیٹنگ لائن ء سر فل یقین ہے، 100 پرسنٹ۔ کپتن صاحب، ما لیول چارگ ات رن ریٹ ہم آستا آستا برز بوانا، اوور تا 13، یعنی 13 چہ برز رن ریٹ۔ اور ہمے ٹیم ء مراد حاصل یک جوانیں اٹیک کنگا، زبردستیں باؤنڈری جنگا۔ وقتے کہ مراد حاصل وکٹ کپت ڈریسنگ روم ء چی پلاننگ بوگا کہ بیک اپ ء واسطہ چی کھلاڑی ہست کہ 14، 14 ء قریب ء میکسیمم رن ریٹ انت۔ مراد حاصل ہوگا کہ پریشر ٹیم تو بات کرنا کہ ہو سکتا ہے میچ مئے فائنل دست ء بروت۔ اچھا کپتن، کرکٹ چونا پریشر میچ ہے اور مئے مراد حاصل کہ آؤٹ بوتگ ات، مراد حاصل مئے ٹیم ء توکا ہے، مراد حاصل چہ پد دوست مراد حاصل۔ مرچی میچ ء مین آف دی میچ یاسین پیارے۔ یاسین پیارے، کسانیں بالا کا مرچی، زبردستیں بیٹنگ ء مظاہرہ کت اور بالنگ ء مظاہرہ، اور مین آف دی میچ ء 2000 روپے کلیکٹ کنگا یاسین پیارے۔ نوں ما مین آف دی سیریز، تعریف ء محتاج نہ انت۔ جابر ولی، مین آف دی سیریز، 5000 انعام والے جابر ولی۔ دیکھیے، واجہ ڈاکٹر نظر صاحب کر رہا، انعامات کلیکٹ کا۔ جابر ولی، یقیناً تعریف ء محتاج نہ انت۔ اور اولی ٹورنامنٹ تو زبردست پرفارمنس۔ رنر ٹیم ء ٹرافی ہے، واجہ شادو سلیم صاحب۔ جناب واجہ شادو سلیم صاحب۔ رنر ٹیم ء گوں دستبندی کناں کپتن ء کہ آ بیت وتی ٹرافی ء دست بگی۔ رنر ٹیم ء کپتن، اے یک چولی اسٹرگل ء بعد زبردست پرفارمنس ء، زبردستیں فائٹ چاپ، زبردستیں ٹرافی۔ اور 15000 روپے ء انعامات ہم حاصل بکن رنر ٹیم۔ شدو سلیم صاحب ء دستا۔ زبردست پرفارمنس۔ منت وار واجہ شدو سلیم صاحب۔ اور نوں ما واجہ میار صاحب ء گوں دستبندی کناں کہ بیت ونر ٹیم کپتن آرا۔ ونر کپتن وسیم دوست۔ مرچی ٹرافی ء وتی دست گی واجہ میار صاحب ء دستا، زبردست کیپٹنسی، زبردست میچ اور 35000 روپے انعامات ہم واجہ میار صاحب ء نیمگ ء۔ 35000 روپے ونر ٹیم، زبردست میچ اور ہمے وڑا چش جی بات کی سیریمنی ہم نے چلے گا۔ اور زامران ٹیم ء انعام ہستا، زامران ٹیم ء واجہ میار 11500 کہ بچکا زامران کلاہو ء واسطہ انعام اعلان کتگا۔ 11500 واجہ میار ء دست ء کلیکٹ کا وسیم دوست۔ لکھ لکھ مبارک بی، مرچی شما مرچی فائنل کٹت ء دل آباد کت۔ اور ہمیش ء گوں مرچی ما وتی کلاہو ء مہماناں، آہانی لکھ لکھ منت واراں کہ آ ہر وقت ء مارا سپورٹ کتگ۔